Te noni i ma'u mai ai mai Tahiti ki nei he 'oka. Te me'e nei he tumu e tahi, 'ai 'oka mai era e toru kona. Tō'ona nehe-nehe 'e te hauha'a 'ai ruŋa i a ia, 'i roto i a ia. Te pūai o te me'e era rauhuru atu mo roto i te roa nei o te hakari o te rā'au mo te ora. He to'o mai he haka rehe i te rahi atu o te māui-ui, he haka noho 'e he haka haŋu-haŋu, he haka topa i te tētahi atu māui-ui. Te me'e hauha'a mo haka topa i tu'u patotō iŋa o te māhatu. 'E pē ira 'ā he haka topa i tu'u māui-ui era e kī era o roto te mōrī. E ai rō 'ā te me'e para o roto te hakari, he tata mai, he hoa mai. 'Ī 'ā te me'e hōhonu mo te nu'u ko rahi 'ā te tihota 'i roto i te toto. He tata, he haka ma'itaki. 'E te piru te nehe-nehe o te me'e nei mo te tētahi atu rāve'a o roto i te hakari. He to'o mai he ha'i ki roto te ipu hi'o, he hakarē ki te ra'ā. E u'i kōrua a roto te nehe-nehe i te aŋa nei ana aŋa. Te rā'au nei, pē ira 'ā tako'a mo tata mai 'e mo haka ma'itaki i te kōpū hora ena ko ahu 'ā. 'Ina ko rehu, te me'e nei me'e unu 'i te pō'ā 'e 'i te pō. Pē ira 'ā tako'a e haka aŋa kōrua i tō'ona raupā mo te haho mai o te ahu o te me'e o haho, to'o mai haka mahana he pu'a. Te noni nei a au e aŋa atu ena, i haka take'a atu ena o Rapa Nui, 'i Rapa Nui e tupu mai nei. E u'i mo te nu'u era o te māui-ui, 'ina te me'e era e ko unu-unu tahaŋa, e hāito. Mo te nu'u haŋa ki te rā'au nei, he piri atu te me'e hope'a nō te nehe-nehe, 'ina kōrua ko rehu hai mo'a ki a ia, hai ha'atura ki a ia mo mana o te tātou aŋa pē mu'a ka oho ena. Ki a kōrua e te mau mahiŋo o te kāiŋa ē, 'aroha nui. 'Aroha nui i te tātou motu 'iti-'iti nehe-nehe nei ko Rapa Nui. 'Ī a au ia, tā'aku rā'au o 'aŋarinā mo va'ai atu ki a kōrua i te roŋo 'e i tō'ona 'a'amu he noni. Mai hē te 'ono nei i oho mai ai, mai te aro era o Tahiti i ma'u mai ai e te taŋata he oho he vae mai, he ma'u mai mo oho mai mo haka tama 'i ruŋa i te motu nei 'e mo haka hoki mai e te mahuta ki roto i te tātou rima. Pē hē te kī, te rā'au nei a au i rara ai ki Tahiti, tō'oku nu'u hua'ai o Tahiti, ki te Tahiti mau 'ā, ko noho 'ā a au tō'oku rahi ra'a o tō'oku ta'u 'i Tahiti, 'i muri i te Tahiti. Ko take'a 'ā e au, ko mata'ite 'ā, ko haka roŋo 'ā, ko tai'o 'ā i te rahi ra'a o te hauha'a o te rā'au nei. Rā'au nei, i topa mai era ki Rapa Nui, he to'o mai e te 'aito e rua, he hāpa'o i te karu, he haka tama. 'Ai te hora nei, he uŋa atu i te 'aroha ki a koe Maria ē, pē ira ki a koe Rodrigo ē, 'āhani ka kore kōrua, 'e ki rā ŋā hoa era ō'oku, hokorua i haka tama i te kona era o te CONAF. Ki a Maria Te Ave Ika, ki a Pauro Ito, 'e pē ira ki a Tete, ko aŋi-aŋi tahi 'ā e kōrua. Te nehe-nehe o te rā'au nei, mai tō'ona haho ki tō'ona roto. Te me'e nō 'ā'aku mo kī atu era, tō'ona 'a'amu he hau'a. 'Ina he rahi ra'a o te nu'u he haŋa ki tō'ona hau'a. 'Ā, ko te piro 'ō, ko te me'e 'ō. Me'e ta'e kī he me'e ena. Me'e a au e kī atu ena, mo 'ite o kōrua 'o kī rō kōrua, 'ina ta'a me'e ena kai hā'aki mai e Hapa, ko hā'aki atu 'ā. Te kī o ruŋa i te me'e nei, he to'o mai kōrua i a rāua, he kato mai, mai ruŋa i te tumu, hora era ko para riva-riva 'ā 'o ko viviri mai 'ā ki raro, 'ina ko haka roa-roa te haka noho iŋa 'i raro, 'o 'oro e te manu, kato mai, he ha'i, he haro'i, 'ina ko tata, he haro'i, he ha'i ki roto te me'e nei ia. Ki oti he hakarē ki te 'Atua nui-nui e riu-riu mai era. To'o mai e te me'e era, e te ra'ā, he ha'aputu paurō te mahana, he huri mai, mai roto i te me'e nei i te vai. He vai te me'e nei unu nei. Tā'aku me'e nō mo kī atu, he ha'aoroma'i mai kōrua ia e rua, 'i mu'a i a au, mo mātaki atu ki a kōrua, mo mata'ite kōrua pē nei ē: te me'e nei, me'e kai, me'e unu. 'Ai. 'Ai kōrua ko take'a mai 'ā. Te vai era ō'ona, he huri, hakarē rō te ra'ā, he huri. Ki oti, he huri mai, mai roto te me'e nei, mo unu o kōrua paurō te mahana. Paurō te mahana. Ka ai atu 'iti-'iti era, ka e'a mai era, he unu kōrua, mo te kōrua māui-ui ta'ato'a ena o roto, 'ina ko rehu. E haŋa kōrua ki te kōrua 'ate, e haŋa kōrua ki te kōrua kōkoma, ki te kōrua māpē, ki te kōrua, e rua ho'i 'ate, ki te kōrua paurō me'e ta'ato'a o roto. Mo haŋa o kōrua mo hāpa'o, riva-riva te kōrua orara'a. 'O tano taria-ria rō kōrua i te kōrua ŋā poki, ma'u rō ki tū kona ena ko 'ite 'ā e kōrua, 'o ta'e 'ite o kōrua i te hāpa'o, ta'e te hape o te rahi ra'a o te me'e, te hape o tāua mau 'ā pa he taŋata, 'ina kai hāpa'o i te tāua orara'a. 'O ira tā'aku kī, 'ai e u'i mai, 'ai a au ko huri mai 'ā, 'ai, 'ai a au e huri mai era i te vai 'ā, i haka take'a atu i te rahi o te vai, 'ina kōrua ko unu 'ō pē nei ē, e tahi 'ō. 'Ina te me'e ena kai kī atu. Me'e ena o kōrua, 'ai ko oti 'ā, 'ai, he unu kōrua. Paurō te mahana, i te me'e ra'e o kōrua mo unu, ko te me'e nei. 'Ina kōrua ko kai, 'ina kōrua ko unu, me'e ra'e o kōrua ko te me'e nei. Ki oti hini 'iti, 30 minuti, haka topa o kōrua, e kai kōrua i te tētahi kai era. Te noni, 'ai te ao mā'ohi e noho mai era, mai te pini ki te pini, 'e ki te tētahi atu motu o vāeŋa. Hauha'a i take'a era e tū ŋā nu'u era, he to'o mai e rā ŋā nu'u he ma'u, he aŋa, e ho'o mai ena. Ta'ato'a nō me'e, ta'ato'a nō rā'au, ta'ato'a nō huru i aŋa ai o te rā'au nei. A au e 'a'amu atu ena o ruŋa i te rā'au nei. Piri mai 'ā ki a au, piri mai 'ā te māui-ui, piri mai 'ā nei rā'au, piri mai 'ā te 'a'amu, ko uru 'ā e au ko rā-rā 'ā. Ko uru 'ā e au ko rū-rū 'ā. 'O ira, 'ina kōrua ko haka hupe-hupe, mai tātou ki uru a roto i rā ara mā'eha. Hoki ki te aka, 'ina kōrua ko rehu 'i tō tātou rima 'ā. 'Aroha nui kōrua e noho mai nei 'i ruŋa i te tātou kāiŋa nehe-nehe nei. Ka here te here parauti'a.